Wek kanitha, rɛ̈ɛ̈c Junub akɔɔr kɔc aa lɔ̈ŋ kun yom. Acan bï jɔŋrac bï defeated. Acan bï defeated, akɔɔr kɔc aa lɔ̈ŋ, bï ŋɛk lɔ̈ŋ paande wala läŋ kanitha yic, ke yï mɛɛr Junub thïn. Because riääk ee hovering, cath yomic. Cï bɛ bɛ̈n man nɔŋ ke cɔl piu, ke piu aa wet keek, aku Jonglei. An, raan töŋ kɔc cï wɛ̈t lueel, ca lueel, no le Jonglei, no le piu weet. Ai, raan wet ke cïn cï man wään wet keek bï piu, ke cïn kë tɔ thïn. Lakin na ŋic döŋ la lɔ machine ke bɛ̈i, döŋ la lɔ machine ke bɛ̈i, ku luel ka bɛ̈n ke wei, ke döŋ la yo, yo wei cɔk bï machine bɛ̈n ke bɛ̈n wei. Yo ŋö këda thïn, kɔc shab Junub Sudan. Meter square, wala yard, yard square, ku wet ënë machine ke $20. So na lo calculated, ka billions of money. Lip, ye near wɔ. Ɔn ye tiɛɛr cɔl ma jam wɔ bi wɔ fi sixties, near wɔ. War cï ke forces ke tɔ fi Damazin ke near wɔ. Yöŋë ke wɔ bɛn nhiaar bïk wɛ̈ɛ̈t abɛ̈n wëëtic. So, ee one of the thing ka bï tääu löŋic. Ku yen ee tääu löŋic, akek baai kek akuma. Ku ka kek akuma dhadu, na ënɔŋ kɔc kën ka kën ke tïï, kɔc kën jam ka wec, ku akën jam ka cï wec. So, atɛ̈ɛ̈u ku löŋic, can bï Nhialic, bä akuma bï mat thok, bï jam wɛ̈ɛ̈t thok. Ku bï shab bï jam wɛ̈ɛ̈t tök, ye shab tɔ̈ Upper Nile, ye shab tɔ̈ Bahr el Ghazal, bïk wɛ̈ɛ̈t tök lueel. I'm very happy majority of ministers were, are against it. That is good. We hope kɔc kɔ̈k bï röt mat thïn. Because acïn paan ye bɛ̈ny baai yen jam ë kënë akäi, ku ka lui study, ku luel kɔ̈k ka wec, acï ku agree on bï wei. Ë kɔckë acie kɔc kony akuma, ka kɔc näk akuma, kɔc jam ka cuk lueel 2006. 2006 ye what system of government of South Sudan? Löŋ tënë löŋ. Raan lueel ë 2006, acie raan nɔm piɛth le Junub Sudan. Akuma tɔ̈ lɔ 2006. So, man kë lɔ̈ŋ ë kanitha.